Djavadjavay a mapuljat na makaitjinan a sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua katjecaquanan a kai, imaza i tua 16 a sulatjan, imaza i tua 1 a karan patje 33 a karan. 箴言16章1節到33節。Caucau a kipuvaruvarung ta sengsengan, ljakua Malailaing a malaing tua kemudanga. A caucau pakananguaq tua kinudan nimadju a penuljat, ljakua Malailaing a pacucung tua vinarungan nimadju. Paparangezan tua Malailaing a su kinipuvarungan a sengsengan, ki maljenguaq sa maqacuvung. A inati nua Malailaing a nemanga nasekilaing a penuljat tua inatian. Kumalji a nakuya caucau inati uta tua uri sema tua vilivililjan a siselapay. A Malailaing masengac tua na misakemedan a caucau. Saka iniangata ka uri lagaven nimadju tua sinipatavung tjaiamadju. A napenaseqetjan a kipalaing tjara sipazekatj a pasalisaliw. A napaqaljay tua Malailaing uri secacadja tua kapaula. A kinalevan nua Malailaing a sikudan, kumalji a qalja nimadju san aling tjaimadju nua Malailaing. Tjananguaq a pasusu tua sinikiqeces nuka kedri a kinitjanan. Tjanakuya a pasulivay tua sinikiqeces nuka liaw a kinitjanan. Caucau a kipuvaruvarung tua djalan nimadju, ljakua Malailaing a tjemiatiak tua uri pakazuanan nimadju. A huangti a pinapuluqeman nua Cemas tua siqaivuan. Inika tjesaliw angata a sipapapenetjan. A namapapamamaw a tingting i tua Malailaing. A namaseqetj a qacepang timadju a napenenetj. A huangti inika makapazekatj tua nakuya. Ayatua a nanguaqan mavan a picul tua sirasudjan. A huangti tjengelay a kilangda tua a namapaqulid a kai, maleva timadju tua caucau a penaseqeseqetjan a ivu. A kinamali nua huangti maru sasekauljan anga nua macay, ljakua a puvarung a caucau a semukinamali tua huangti. A kilivak nua huangti maru na masi qudjalj a qerepus nu kaljalevevan, a na sulapelj a kinamudinganan nimadju a sikavaljut nua caucau. A gemaugaw tua puvarungan, tjananguaq anan tua gemaugaw tua king, a na pinili tua kinljangan, tjananguaq anan tua pinili tua ging. A djalan nua nanguaq a caucau, siljayacadja tua nakuya. Kipapaulingavu tua su pakazuanan a djalan. Ki mapaljakev a su nasi. A namisakemedan tjara pasa qulip. A namiyazuan tjara maipu. A namitaitekuanan sa kintjaruan tua namapaula a caucau. Tjananguaq anan tua kipangaljan tua nemanga a cinakaw nua namirakacan a caucau. A nakemasivarung a kitulu, napenaramu a kamanguaqan. A nakipaparangez tua Malailaing, palalaut a levan. A puvarung a caucau pususu tua kemudanga, nu tjasulapel a siaivuan, patja makilangda. Nu puvarung a caucau, izua sicevud nua nasi, a mangulu a caucau, tjara temavung a masa nguluan. A puvarung a caucau, na kinemenem anan sana ivuivu. Pai a kai nimadju patja makilangda. A kinasivarung a kai maru alu anga nua tainan, a papulevan tua kinemeneman, a sikapupicul nua kinacavacavan. Izua za djalan a matu masevec nu tja pacunan, ljakua mavan a sivaik a pasa tua macai. Masa tjialj a sikisamuljamulja a masengseng nua masengsengseng, ayatua marekutj tu maculja, sa inika temulu a malupi. A rupaqatelengan a caucau, nakipuvarung sakamaya tu paselapay tua zuma, a kinakaikaian nimadju namaya tua sapuy a maljamaljama. A sinipararukurukutjan a kai djemaulj tua rivurivuan. A siniveca a inika namapaqulid a kai, lemukuya tua kinamareqaliqalian. A runakuya caucau, rimigilj tua ljaqediqedi, sa ciuri timadju a pasa tua nakuya a djalan. A palaliqeliqer nu pacun tua caucau, inika bulabulay a varung. A malikakamekames a caucau, kinemenem tua penaqatelengan. A qudas namasan ljailjai a ligu katua mapaqaljayan, saka namasan pakaleva tua nanguaq a sikudan a caucau. A kiqadilj tjaparavac anan tua picul, au a qemepez a kimadju, tjazay anan tua lemivu tua qinaljan. Kumalji a kemuda a caucau a pakaliaw, a pakaivadaq, Malailaing sakamaya a malaing tua kemudanga. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan a susuan kipaparangez tua nanguaqan a picul tua sirasudjan. A caucau a kipuvaruvarung tua sengsengan, ljakua Malailaing a malaing tua kemudanga. A caucau pinakananguaq tua kinudan nimadju a penuljat, ljakua Malailaing a pacucun tua vinarungan nimadju. Saka aicu imaza i tua katjecaquan a kai pasemalamalaw tjanuitjen a mapuljat. Saka titjen a caucau izua tja papatjezuan tjayaw. A titjen a na imaza i tua sasusuan na mayautan, a tja puvarungan, a tja kikaku, izua papatjezuan. Kumalji a namatainu a caucau, inika uri makaya maqacuvung sakamaya. Titjen, tjara kipaparangez itjen sakamaya tua Cemas. Tjara izua tja papatjezuan tjayaw tua tja picul, saka na tja kisamulja, saka paparangez tua tja Cemas. Cemas a pacucun tua tja vinarungan tjayaw. Pacun tua tja kinudan, saka penenetj tua tja kinikacauan a tja sikudan. Saka tjuruvu a mareka sasusuan tjayaw, izua a kinri, izua a manguaqan. Nakuya nu ika cemaveli tua aicu a namatucu a sikinin tjayaw. Aicu a tja kikaku, a nanguaq a kikaku tjayaw. Paleme tjara izua siselapay a mungday. Aicu a sasususuan tjara izua a inika papacunan tjayaw. Ljakua, nakuya nu ika kipaparangez tua Cemas izua papapenetjan tua sipilian tjayaw. Aicu a namatucu tja sipaparangez tua tja Cemas. Saka aicu a sasususuan, nakuya nu ika kipapaulingaw a namasevec a djalan tjayaw. Maya mivavavan, maya misakemedan, manu pasa maulip sun. A napaalay tua Cemas a caucau, tjara sacadja tua nakuyakuya, manu secevung tua kapaula. Aicu a nakuyakuya caucau, na mivavavan, na misakemedan. Tjara secevung tiamadju tua mana a temavung tjayaw, a vilivililjan tjara pasazua tua macay. Sa titjen, tjara makaya itjen a masan sasusuan, tjara izua itjen tua tja kinacemekelan, izua itjen tua tja sengsengananga, a imaza i kiukay a masan sasusuan tjayaw. Lja namakaya itjen a na pasusu kipalaing tua mana imaza i tua katjecaquanan a kai a tulu tjayaw, a penaulidan a namasevec, a nasulapelan a siaivuan, lja na a malunguaq a sinikudan tjayaw. A nanguaq a sasususuan, macaqu a kipaparangez tua Cemas, a napapuvarung a izua a katinasian nua caucau tjayaw. Aicu mavan a sinipupatarevan tjanuitjen tucu a kadjamadjaman a sasusuan kipaparangez tua nanguaqan a picul tua sirasudjan, ayaya pasemalaw tjanuitjen. Sa tucu a sinipakinemnem tjanuitjen, a masan sasusuan itjen, a inika masan sasusuan, na kipalaing aken a pakazua tua djalan a nua Cemas. Kiqaungi tua Cemas, lja tinuluan itjen tua tja kinemeneman, tua tja kikaku, tua tja kinikacauan, ayaya pasemalaw tua icu a tja sikinemnem tjayaw, lja tjen a gemalju a kinemnem, saka kainuli. Tjalja kilivakan a nia Kama i tjalivavaw, kiqaung amen tjanusun, a uri inuli amen a kiqaung tua icu a mareka sasusuan tjayaw. Lja sacadja aicu a nakuyakuya a caucau, lja namakaya amen a namasizua tua mana su kinilengan a varung a su kinemeneman. Kiqaung amen aicu a nakuyakuya a caucau, lja su pinakiumalj, lja namasevec, lja na rusaleselan. A uri napapenanguaq tua nasi imaza i kacauan, lja nasulivat aicu a kinikacauan, lja namakaya na palalautanga a sulivatan, aya amen a kiqaung, lja su paseqeljingen aicu a izua i tua nakuyakuya, a uri paselapay a mareka caucau, aya aken a kiqaung, saka Cemas maljimalji. Maljimalji aya aken a inuli, pakata su ngadan ti Yesu Kiristu. Amen. Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namakaya tjen a na misaseljang a sumupu kilaruay tua kai nua Cemas, lja tjen a na paqenetj sa tja pasusuin aya aken a pasemalaw, lja tjen a na sulivat tucu a tja kiniqadavan. 大家平安。